Tahmâ he Chapi khih a ngia tyhna liata aw pi ta, he liana heta duty no zy vaw aw ei ta, âmo he apakaona vaw pachhei ta eima vaw hnei khei tua aw. Papu, nama he kha hawh va ma, nama cha ma he liana heta kha vaw tao aw vâta ma nama duty he, kha hawh zy ma nama tao ta zy ne, ba ne chhei thei bi ma. Kei tao ta, chô liata lyna bie vaw rei pi ta. Keima he MADC Road Transport Department tawhta he conference chhôh zydua liata vehicle motor parking arrangement tao khei aw ta khei aw cha pi ta. He chô cha liata heta, a hmiatua ta Chapi MTP General Conference Managing Board chô la liata chô ta, VC ko ta he aw daihti liata, keima ta keima chei cha la khau na palôh ru ni ta miah phaoh chô he. Ama chô la liata thlahpalôh hmeiseih ta lyna bie rei hmeiseih pi ta. Keima he liata eima tao vei aw va he cha, atanoh he khih tao ta branch tao ta khichhai vaw tlô aw va, ama kha ta ei dei ta, ama vaw tlô daihti liata motor zy, ei zy hnei kaw ta, ma khei ta, ama sau na zy, ma khei aw he na keima la liata eima dei tin châ va châ. Ma cha la ngâsâ. Tahmâ he Chapi khih thi le aw hai pi ta, he tao heta ei dao, khichhai a tlô aw va no zy conference châta ma pachhei paneina dah he shi vite ma pakao lai aw va châ. Atahmâ he Chapi khih thi a le chhôh le ta aw hai pi ta, he vaih liana heta ei dao sâo pangawh nata dao chaki a pahrâ ngâ hai va ta pahnei va châ ta, he vaih liana heta kô pangawh chhôh tlai a thi va, aw tla li va ta report do va châ, ama vaih a pathai, ama vaih he pathai ngâsâ ta, lai chi. Oh, tahmâ he Fatle Ismail no ei le aw hai pi ta, khichhai pakha za tla ma, ma mei kha ta va nata ama patei pateina zy ne chhei aw va châ sala. Oh, khichhai he a vaw tlô aw va he, a hlu thi chai dah hawhta ei dao tei ta, a mei kha va châ pi ta, chata ama patei pateina dah he, a khih to ei dao tei heta a patei patei cha ma pi ta, ma ei lo pathaina kaw le ra khe ta nata, a hmia tha a patei patei no kaw ra nata, khih chhôh le ta pathai pathai la châ. Kô na ne, kô ne heta, ama patei te cha ma ne ta he, a vaw rei thei na cha bi la. Ma cha la ngâsâ. Tahmâ he Robinson Paw kei pa le aw hai pi ta, âmo he vaw sa zy vaw tao ngâ hai ta, kha ta tla ma, ma mei khana dah nata, ma pachhei tei pateina dah zy ne chhei ra bi he la. Aha, keima aha pakha pi le ta ma mei kha na châ. Khichhai he sâo pangawh, pahra hli pangawh hawhta patei patei pi ta. Ma patei pateina dah châ. Kha ta keima mei kha na châ, vela cha mei kha vel ma ta lo. Ano di kha cha khichhai he report ama chô va ta. Ama le kha pahra hli pangawh mei kha aw ta ne mo chi cha. Oh, ma cha la ngâsâ. Atahmâ he Machâ FC Khaima New Chapi Local Secretary no ei le ti ma aw hai pi ta, âmo heta tahmâ he khichhai ama mei khana va zy nata, ama patei pateina dah zy ne vaw chhei he ra bi he la. Khichhai he cha, ei dao tei heta, ma tei vaw ta ka ne rai khai hat na, sâo tho ne ma rai va aw, paki ta ma rai va aw, pahra hli pangawh ta ma rai va aw, pahra ta ma rai va aw, ta ni ki. Kha ta ma nama patei pateina dah cha bi tla? Oh, ei dao, dao ni ta bu pu kha hlao zy, dao pali ta hlao zy, cha hawhta group group ta ta bu kha hlao pi ta. Ta tla no chô si sa chô thei kha pachai, pachai bai chi zy lo heta na wa sa sa ma, ni de ma ko patei patei na châ. Ma cha la ngâsâ. Atahmâ he eima kei pa le ta Pinô Ngodenô aw hai ta, ina, tahmâ ta conference tlô aw va le heta, kha ta ma nama mei khana dah ta nama patei pateina dah zy cha tla? Ma patei pateina dah cha, khichhai pahra ama cha tlô nata cha ro la, cha pho thei no aw cha, sâo ne sâo thô a tlô ta keima di ko cha, pahra ama cha tlô aw to ta, cha pahra cha ha he ei mei kha hai a po châ. Kha ta ma nama patei pateina dah zy ta nama pachhei paneina dah zy cha tla? Ma tei ta dah cha, kha vosa he, ke zi pahra hli ne hli thô la heta chu dei ta, to thei pi sa la zy, zi hlo za te, chi te phei te, he ma pachuna po châ. Ma cha la ngâsâ. Tahmâ he Chapi khih thi liata apakaona zy hnei khai tawhta, khih chhôh lâ zy ta eima vaw lai ba aw va châta, ama lâpi zy he pha ngâsâ ta, lâpi kei liata a pu li va a thao chakha va zy hmô va, aw tla le va ta, amei pa tla ama châ ngâsâ. He lâpi tawhta chata vârâ pi ta, he tawhta a ri liata liata vârâ pi ta, chava chava pha ngâsâ va, chakô ka chava chava va tlô pi ta, cha chava, cha kha, chava ma kha. Tichhei va ma ta. Tichhei va ma, Tichhei va va tlô pi ta, tahmâ ta eima tlô awh hi. Tichhei va ma ta ngâ cha cha. Tichhei va cha ta eima hawti nei cha, Chapi mei zy ma ta. He liata he daihti zy ma ta pi ta. Thata palôh palang la ta va, chava cha ta. He râh chô Mara na he chakô ka cha ta, a râh chô thla sinei cha, a râh fie fa chô rai no ngâsâ ta cha. Hei he Chapi vaithei a vaw ngia hai pi ta, khichhai tlô awh va zy ama cha va hnei ta, khiphaw lâpi liata fie chakha va zy ama ta, motor a râh chakha va zy hmô va, ao tla liata vei ta, ama patei patei na va zy a pha ngâsâ. Tahmâ he Chapi vaithei liata ao pi ta, he liata he ta duty no zy va, ao ta ama he bu khata pakaona eima hnei hi ta. Aw, hei he, he liata he member hluhpi cha va hmô pi ta, he liata he ta kha ma nama to to pi chai va, cha bi tla. Hei he, keimo he, khichhai vaw tlô awh va, MTP conference kaw tlô awh va, khichhai zy vaw mei kha pi ta. He liata he, a kaw tlô awh va zy he liata he vaw, keimo ta vaw receive pi ta, he khai to he ta, Mara ei pa pu ei dao la. He to he ta ei dao la, pangai pa ha ma. Aw, he to he ta ei dao a la pangai pa ha, cha cha ho le counter le ho, a sin hao tu ta sinai ta ei dao la, direct ta pangai ta to to zy la, program ka ma o ka tla cha pa pa. Dao la ta pangai pa ha, cha ro chili khai ha va cha ha ma. Ei dao la ta, ta ve he, keimo a to chi khai pi ta, khichhai kaw tlô awh va, report to ta vaw nei ta to, ta to khai pi ta, sa to ta, ei dao la he, chi tho. Ma cha la ngâsâ. Aw, tahmâ he eima paw sa va, ei kei pa liata he ta vaw to, ta ama na ta pakaona va, bu khata eima vaw hnei hi ta. Ei pa tahmâ ta conference vaw tlô awh liata he ta, khichhai nama mei kha na ta zy, ta nama patei patei na ta zy, a chao ta na chei ta bi ra bo. Cha la ngâsâ daihti pha na pi va chi ta, khichhai cha, kisi mei sao thui ni tlô ne ta ta. Vaw dao ni ta hlopi ta, boi lo sao ni ni ta. He he u lo chei patei patei ngâsâ na cha ha he khichhai mei kha ta ni ei vaw ro. Ma cha la ngâsâ. Na cha na phone lo pani, so khara he cha na pe so cha chi no to cha. He vai le chi no po pa khaman cha le ma cha nai ta. Sao li sao ngo cha. Ama ei mei kha ne. Tah a ti. Tah vaw cha, so ta na tlô tlô cha tah ta siu li siu ngam pi. Pau kha, hei he, siu pi li va thi, a ta li ka cha thi ba la ta hei he, pau kha ei fe he. Tah a pe, a pe va, le tu ra, ki pa zo the he ra. Cha zao du ta cha, pau kha ma chai li van ta, a fe ve he. Ta ta na, ei pe zao thai. Aw, khichhai pakha cha na, nama mei kha na ta cha tla. South. South ma. Khai ho vai no cha tlo ye. New Colony. New Colony. MTP no ma. Cha la ngâsâ e.